Waliki, es que waliki sarantsipña. Janit jiq'i ch'amakanakax utjkarak akanxa? Kawkitatax kullaka, sintipachjamapunïxaraki, nan narujtat na viajaskayät, aniversario del colegio Villa Macamaca utjan, ukan wijt'awaskta. Y sinti istinawa. Nax urpuntatäxit sakirakta, ni urpuntatäkatayan, awasirutpunit, awasirjam sutaskixas, jani awasir, qinayanakham, q'al ch'amakrantatpix, janiw qullunakas uñjasxapunit, ukat, nax sakirakpi, ¿no? Janit alcaldes kuns aptiyxaspa, kawkha radios como isaraspa, ma, arsurixista, arsurixas, ¿no? Cantonakatsas. Jay ukhamaskapuniw kullaka, ukhama sintipachjamaxiw kullaka, puebloxax ñas ul ch'amakrantataw kullaka Carla. Walik, ukhamax kamachkarakiñan, jiwasati pata pampan phichhtan, janixay, aka jan walt'äwinakax inas yaqha markanakat mantanchi, pero yaqha departamentos tuqinakan están controlados los chaqueos sapxakiw autoridades nacionales jupanakax. Sí, kullaka Carla, nayaw purt'aniwayta de esta coyuntura política actual del gobierno, hermano. Naw mask'ita walik kulert'atat kullaka, ¿no? Masür nakapal apx prensa sapxi, viajapxaw, si con esto nuestro gabinete taqpachaniw Santa Cruzar viajapxpachax. Pero acá ninax nakhawaxchix, kimsapax jay ukhaxtaxchixay. Chakunaw, sa q'alaña, tukuyañampi, jay ukhakichax sarapxañan, jupanakas kun nina jiwayir sarapxani, kamachapxarakinis, walik kulerañjamaw kullaka, niw jupanakaxa trabajt'apkiti, y kunas necesitat utji kawkhatip, mira, animal qallunakaw jiwantaway munas, k'ask'a, q'alapuni jiwarawayxaraki, pero jupanakax ni kuns lurkiti. Nayax sakirakta muy bien, janxa kullaka Carla, aka gobiernoxa iskapxirjamakiwa, porque lunesataw qalltani una convulsión social, ¿no ve? Paro qalltawayani, y jichhaxa congresonxa plasmor lursipkirjamarakiw vigilia de la COB, no sé, ukax, para mí creo que es un show político nomás también es, ni ukax, nayarjaw uk lurapxañapan, jichhaxa hasta crédito aprobapxañapan, o sea, jay ukhamaki. Jay kuna, nak marchanaka, bloqueanakan, en la cosa, Santa Cruzar, mamay, dejatxa, sarjixtaqpacha, gabinetenaka irpasxapxi, kullaka Carla, uka walik kulerañjama, kullaka Carla. Jichhaxa, uksa tuqirux aka gabinetes ministeriales apapki, jan ukax sañäni, khaysa Potosí, Uyuni markañamakis, walipini sesión de honor de senadores, ukanaka phuqt'asiwa, kuti qawqha qullqsi irt'awapxataynaxa, mä urutakix 100.000 bolivianos. Uka 100.000 bolivianox kunatakis, qurpachasiñataki, aski suma manq'anak manq'añataki, refresconakataki, jall ukhamay, ¿janicha? Uka ujta walik kulerañjama kullaka Carla, porque jupanakaxa jiwasan qullqisxa gastirixsa, kawkhansi ikipxanix. Mejores hoteles van a descansar, van a dormir, pues, jay ukhamay. Jichha uka qullqxa, en vez que viajen, uka qullq yanapt'irpxaspan, ay, qué se llama, nina jiwayirinaka sarapxi voluntarios, ¿no? Jay ukanakat, claro, umanak irxat'apxas, ukanak amuyapayapxas. Namay amuyarakpi kullaka, hay diputados suplentes. Jupanaka jani kuns mä leyes, mä proyectos presentapkiti, pero igual aquí ganasipkix. Jani jupanakar anawachkaspax, ya sarapxam, organizanipxam sasax, ¿no? Jan ukaxa ukat, cuántos sueldo batsa chikat iraqt'aspan, uka qullq apayapxaspan, uka nina jiwayirinakar voluntarios waynanaka sarantapxi. Víveres, víveres, ¿no? Manq'añanak. Jay ukanak, umañanaka jan utjpachat, umt'añanaka jan utjpachat. Jay ukanakaw kullaka Carla, walik kulerañjamawa kullaka. Antisas campañanaka jist'aqat sapxiw, markachiriw churapxañanakapas, khitinakasa, mawk'itax utjarakpacha, jilpach jakasiniritan, apapxañan, kuna víveres, umanaka, campañanaka, puntos de campañas kunakaw utjaraki, wal mayt'apxix, askikiskiwa, pero kunjamatix hermano Néstor amuyt'askaraktaw. ¿Janit wakisispan uka qullqinakax antisas jupanakar yanapt'añ sasin, janicha? Ukapi nax amuytxa, hay ministro de, ¿no? Medio Ambiente utji, ¿no ve? Janit jupax amuykpachan, jichhakit awisapach, kimsaphaxchixini nax nakxchix, janit amuyapkpacha. Jay ukatpi asambleístanakaxa, uksat utjarakpachaxa representantenakax, janit jupanakax uñjkpacha, jichhakit amuyxappacha. Jupanakay nayraqat, ninaw nakxi, kham, kham, mayñan, aka gobierno mayt'apxaspa, jaykuwaspay, pero janiw uka voluntad utjkita, no hay una voluntad social, kullaka Carla. Janiw utjkitix, yaqhipachax llakisiñjamawa, pero ukampirus jichhaxa takist'antapxayu sapxiw, organizaciones sindicales kunakax mawk'it t'aqa t'aqakiw uñjasipxarak hermano Néstor, kamachañänisa. Yaqhipachaxa kun inasa tal vez somos cooptados por parte del gobierno nacional y algunos también no, janirakicha, pero cada quien tenemos nuestros intereses personales, hermano. Ukhamaskapuni kullaka. Nanarjat pacha ist'iri, Radio San Gabriel ist'apuniri. Janiw mä dirigentesa de CSUTCB, ni COB, parlapxirikiti, alawapxirikiti gobierno central. Jani alawapxirikiti. Siemprepuni upanaka kawkhar representantexa. Ukarupuni palapxiri. No, ukanak nanakax munapta. Janichaxa. Mä CSUTCB kawkhats mantxapxixa. Fejuvetsa alcaldesa niraqataw alawapxix. Jan ukaxa, este, CSUTCB mantxapxixa, ejecutivotxa, Bartolinatsa, presidenter alawxapxi. Ukat igual ni trabajadornakat amtxapxi. Jay, como masuru istaskayäta ka, este, golpista, ¿no? Sindical, el, este, que se llama el compañero Alejo, ¿sí o no? Ya hemos desconocido, chananaka credencial anijapchi, hasta naka mis supxa, al desbloquear eso. Kamisaraki mä qawqhanikich jaqist jiwkhupanïxtan kunarakisti. Esta petición del hermano David walikiskiwa, walikiskiwa, jaykusaruxa amuytnaxa. Janit uka hermano Alejoxa callenak sarkpa, janit qhatu qaws alasir sarkpacha, wali puku, wali irxatatäxiwa. Mä phisqaw, mä suxtawan jakixa, kunjäm salaspacha janiw mä verduraxa, nayrjax tusulian utjakina, janit chaw utjxiti. Arrozax qawqhaxis, azúcar qawqhaxis, jayku mayiski hermano David, walikiskiw ukaxa. Jayku jiwasaxa apoyapxañasawa. Pero jani aljantasiñasakit gobiernoru. Jupax siwa, jani iwo, jani arsi, jani uk paynirsa apoyañasakit. Ya. Ukhamatxa, jiwasaxa kullakanakatsa, jilanakatsa puripxpi, mä ejecutivo lurapxi, ¿no? Ukar yatiqañasaru mantañasaxa. Jiwasaxa mä qawqha, somos conformistas, mä qawqha centavo, mä qawqha kimsa cajarku aljantastanxa. Ya, upar apixta armasxtan, phuqhawayt, alsusiraktan. Jay ukhamapi, kullaka, utjkistuxa, jay ukat jan mä k'ita jiwasaxa apnaqtat. Mallkusan, jiwasaki apnaqasiñasaxa. Mallkusarakinapi, ataw manqhatpachu mä uraq manqhatsa, ach'ukisinkakiyusas. Inas jupaxa khithasinkarakcha, que hermano, este, mä amuyt'aw churasinkarakcha el hermano David. Walikiskiwa. No sé, a ver, lunes uñjañäni, pero el pueblo ya no es tonto, ya sabemos leer, escribir, uñjas, ist'asxtan radionakasa, ist'asxarakiw, kullaka Carla. Walik sañäni ukhamax, hermano Néstor, ukhamat yaqhip pachax amt'añ wakis autoridades nacionales jupanakar askinjam irnaqt'añän sasin, organizaciones sociales mayacht'apisiñasaw wakis, aunque akham t'aqa t'aqa sarnaqtan, pero mayacht'asiñän. Hermanos indígenas, hermanos originarios, janiw wakiskit uñisipxañanakas, janiw uka pachanktanti, akham medio ambiente ukax q'alapin turkaway, jiwaskamaw q'al yanqhachastan, akhamat juchiktan, inas ukat ukhamat turkarakchi, ninas ukhan akhan naktawayxaraki, walja selvas ukanakaw q'al nakhantat uñjasiway, uka selvas uka ch'umi manqhanakan laq'itunak utjan uka q'ala jiwarat uñjasiway, khaysa jilpachax Santa Cruz markana. Ukampirusa, wakisiw inas jiwaskam p'amp'acht'asipxañanakasa, amparatsa waythapt'asipxañanakasa, juchanïstan, juchanïta sañas utjarakpan, jan juchanïstan, janiw juchanïkt p'amp'achmaw sañas utjarakpan, pero aka pachanakan wali arch'ukisiwinakaw, hermano Néstor, utji, mä organización t'aqhata, maysat t'uqit t'aqhata, arch'ukisiñanaka, amenazanakas ukanakaw utji, wali llakisiñkaraktan, hermano Néstor. Ukhamaskapuniw, kullaka Carla, porque también hermano Evo Morales, ukhamakit juchanirakupaw, dividiway las organizaciones sociales, ha politizado, ¿no? Jaykujita, ¿no? Pero recuperañasaspawa, kullaka Graciela. A ver, amuyañäni, niw khitisa enfrentar utjkiti nawjita, ¿no? Pensando, este, etcétera, ¿no? Jupax sawayiw, ¿no? Jumanakax akha qullq gastaptax. Jaqixa akhama, jani, este, ch'uqinaka sum nanak, este, achuyxaptku, jani kuna ayudas utjiti. Iraqt'asipxam siw, jay ukatak ukhamawa, que era este hermano David Rojas, jaqawachxapxi, ukhama golpe churawayxapxi, janiw ukhamakit, uk mallku jay ukham besarakirin, jachirin kuna, ¿no? Ukat ukhamata mallkusa jaqsutarak uñjasirakin, pero el pueblo unido jamás será vencido, hermana Carla, porque Ponchos Rojos, provincia Omasuyos, siempre hemos estado de pie, nunca de rodillas ante los tiranos, hermana Carla. Walik, hermano Néstor, purt'anawaytaxa, akxarunakan purt'asinkakitaw, juk'amp amuyt'añataki, wali amuyt'añanakaw utji aka situación económica jilpacha tuqita, ukampirusa aka situación política, liderazgo, ukaw inas mawk'ita jan utjapkchistuti, mä formación waynuch tawaqitanakan uñart'añapaw sasin, pero ukampirus utjiw inas arsuñ jan churapkit ukanakaw jan askïkarakit, hermano. Ukhamaskapuni utjaskiwa, ukat jiwasaw mä juk'it conformistätanwa, ¿no? Nasu int'awayt, ¿no? Kullakanak achun diputadonakax, senadoranakaxapx conformistätan, maratux astampi akhamañani campaña de quejas, nayaw lurax, kuns lurax, saskut. Chani kunas utjkit ukat, mä provincian, mä municipions aniversario utjkix purt'ana, kullaka, chachparux regal rantan, hasta kunakaspas kuns jiwasar achuruksaspa jay ukham, ¿no? Pero jani, jiwas amuyt'añasapi, dirigentenaka mayapxañapapi, ¿no? Jani umax kullak trabajo wayktat kunsa, kunsa reclamapxamax sas, ¿no? Nax reclamapunirit puebloxan, ¿no? Pero jaykujita jiwasan faltistu, kullakanak jilanakamantaway, ejapxiw ejecutivonak, cuartelnak luraway, ejapxiwa, yatiqañar sarantapxañani, uñjapxañani, tendremos una visión de la realidad, de dónde representamos, qué nos falta, hermanos. Jaykujita faltistu, kullaka Graciela, umasasktawa, nos falta liderazgo y oratoria, hermana Carla. Walik sañän, hermano Néstor, muchas gracias. Comadre, comadre, gracias, a ver, smawa, kullaka Carla, comadre, qhurumt'asiwirista mi carrera Sociología. Mä jallalla, kullaka Carla.